Ore kan, ore. Mwa me tonan. Pwipwi tiren NHK fo purene wan kei cheke. Ito mute. Ewe putom na kuran NHK fo. Ina pura mute. Watek sia toro kasamot. Ii, a kapong ngeni YouTube. Eka pongorok YouTube. YouTube. Pora risari kapong ngeni YouTube. Kapong ngeni kemi chon YouTube ngang sisaba. Risapa yore. Masegi kewe sisi chakiki ro rumwe kewe aro paporu kita wari YouTube nore kegi kuraka. Chakora kana parking. Mona iai parking nukri wewe. Ra mira, no parking. Pare. Kana rune open. A chok sai go are, an, ewe ra to ere oro wetik. Mesukala rumen antiket, sia uchok non. Wan ai kai se pork non antiket, rese fe pwan ranga nge men antiket. Okara usara chamo chechoin. Et fansoun chok acha fe short chonik. Meto pwi, pwi pwi ti, never riara. Usurite usaoren. Esa sero never ne tutu yerika. Ewe ngaurage ewe sasero ngeni wan ewe poun. Oh, ina, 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 ewe 25 speed limit. Epasete sero ngeni poun. Nei na, kwasu. Eh, ika opisa, o ika ifan ewe. Ita. Ewe kikau netiwan. Ika ita. Whatever. Ienga wenesa. Manu karo ite neri achkara. O, pwe eno non ewe, ai pwe, e pwe kei kai fan echoti, ifan ewe rek eif. Ifan a reif. Pwe ka reif, e eif, e eif ekieki ro ki were se sine a reif. Kadam, ane box tire se ka sine a ewe eif. Abby, Abby eif ne barin. Nge fara bue. Ekieki uika. Ekieki. Ekieki. Oh. Usun ekieki aliwe. Ikane. Ekieki uika ekieki. Ekieki. Ekieki toro. Ekieki. Aliwe toro. Emme chosapek. A pese pa yorei. Orai, io lare ma mei buk lere sorare. Ai te pachane uputi me Merika ke si kurara uputi me chu. Ah, ine pwe fena bue. Ika sine ina pwe a fenu renir nge e fansoun, fansoun chofoupa. Seni. So comment, oupwe kapong ngeni YouTube. Ika ua koputi chongemi ke chongemi repwe sinei nge amen comment won ekkei chofepen. Atkinson. Ure. Iwe ina Atkinson. Iwe. Kinsen. Esap wicha fepeichon awachak. Akinsen. Ieri wato. O. Akinsen, sisap toro pupati chok kei tapatiwe. Eh? Kana ka pech. Terewa nai kereton. Karoro we Akinsen. Kesap makiet, upwe join, nge kepwe. Kese ka mochen ous, upwe ka join. Tingor, pwe pwe suk. Ka join. Ati, ati, epwe torong, Akinsen, pwe pwe fos. Usika papa iti amus. Maus pata ye. Owe teiri owe aramas owe chon apachak. Teiri kemesine yore we chagu chagu. Wa pe we request, request, fefit, teke se mano torogai. At, at. Eh? Nga seni fonu ach foupe, awachak. E seni awachak, e seni, nga seni lukana te foupe me awachak, ita ien, ien inata, kiwe. Ene, toke sa, toko ni mene naiti, nga chon. Very siniten, box six epu, naita miter me akia, Akinsen. Ach kapong, ach kapong. Ach kapong ngeni keiwa, ousue box two, box three, box four, box five. Ach kapong ngeni box three, neinamwan. Ua wene nei pwe me fiti fiti wone asamos, ousupwe, upwe join. Seni chok a puta ure me fengu me sani te chika muchet. Eis. Metna. Achak. Efokur. Esap weirang. Esap weirang na sifon. Si eis. Eis. Esap weirang. Era tensereif neichia. Isupwasi sinira ei, pwe ewe, ei ewe, A, B, C, D, E, F, G. H, J, K, N, M, N, O, P. Ika kana sine. Ika isupwasi sine. Ika ewe pekin, ika ewe pekin. Esapwi. Afata ta che inaki we ngang me sine. Aki sele sapwi. Mei chok. Eis. Si, si we woi tira. Woi we rupun iwe si keri kaira. Ano kuna we we keri et box four tiri. Are ka, are eif nge usun e ke kat. Katon inap. Oh, katon inap. Ah, ina. Katon. Wa seisa baka mo teri ei chokika. Ah, osi seri na usun me ka kemesine katon inap. Iwe, iwe, katon inap. Katon inap, natso use katon inap, funu e pora wachak. Ore ne kinisou, ore ne wati kono wore knife. Nga me kuna no usingo knife shoot. Ine te naneika. Nga me pemeri question ke se mo chechoi, wacha makkeno itaro ura. Eni e wa makkeno, nga kinisou. Wa me mai te tiputi kono, pise te tikono wora knife. E kinisou pwati kono. Antiketa. Ewa, just sa toremi pupune pone siri singeni kemi kan. Nei na mware pwipwi sei sapak. Ren, re fefinachi ren beef. Ei ore we, ewe aturu are, e chena chingeni repwe play bad not. Iterone amon, a kain so punaret. Ngang ua tino chou ninian on ewe knife, e. Ewe pwan ewe fifou me pwin. Eteni fefin ewe mo. Ngang ewe isen knife, uchou ena knife. Ngang u tonong, ngang u tonong, e, ewe turu ua tino chou ninian ewe knife a ureni, e. Iwe, epwe ne kan suna chou ekkei usa chiwen men. Pun, chon uman, re kono nang ngeni. A, cheme, sipwe ureita, eterekes no foub, a? E chumo ngeni, re beef, repwe one v one won, non emet, wot itok repwe battle fengen. Ngang ua tonong, ngang ua tonong ureni, e, pwata ke ananang ngeni fefin, kese ananang ngeni kewan. Kese chumo ngeni ewe ke chou guitar, e pwata ke kana nengit. Iwe a ureni, ngang ua kan seriri, pun chok urumot ngeni, iwe kese urumot pun, a chou guitar, a ua mon. A ua monota chou guitar meinisin. A ua fen monota chou guitar meinisin, pwe re sister ananun. Iwe fan kenawi oua monota nge a cancel na pato, kene mo support timi kich meinisin. Kouno, kouno, kouno. E mori no we ekekiki. Aki epwe kouno, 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 kouno. Ni ewe mo sister. Kouno, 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 kouno. Kouno. Iwe ina. Ina pun. Ita ua wor monota ngeni rena keiwe. Nan aramas ewe ra wes, ewe ina pun, ina pun mori tumong ngeni, e, my sister pun. Ina ka, foro, foro rochok, e, ua fos ngonuk. Ina pun nei ua wangki mokuwe knife. Ua no peki ngeni, ewe ita Papa Yaka. Pun iwe pwe use me monnon. Nga se wona ka account nge uka ngeni Papa Yaka. Me unike. Seni ia na Papa Yaka. Papa Yaka, seni foupe, ne oa. Ne oki. Ina, kipoi. Ika ngeni nei kipu, iwe pwe wisen. Kipoi a kapano na wa TikTok. Ina, ina fen am na wichek, am na guitar. Iwe ke, to usen ia me pwe se pwari guitar. Ua wori, ua wori pira ro masiki chonata kena ro putinga. Iwe, ekuna, no pwe chok to na mi knife. Ke feed, feed patara eto support tiri. Ina seweri kemi karat. Seweri ewe four one gate. Aramas chopata. Apa ise pwakita. Ua. Ise pwakita. Ewe nge ewe four one gate o. Emon ino mo usmei ne singeni et. Patiki ko por putet to ino we knife. Usi sufan no sa. Ach nge ewe four one gate. Ah, four one gate. We don't like guitar. Ina, ina, ukina. Ke pupwe tino ke sita ke iwo four one gate. Mei kakai sita ke pa foro chuk pu ke se fesi krep.